Kaubru YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skang ther wo khaphang khakchangma yaphaih ou. Akhe taoh wo ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu Assam wo tongnai phongthou, Mizoram wo tongnai phongthou, Tripura wo tongnai phongthou, nrao joto mma-mpha takhu mkhu rao no ang sisa short khe sa ye sirimchumo tong ou. Abo sirimchumo kautma khe bo se, jang bo aini yaksi wo achouh tongnai, bo achu khe, bung khe chini Bru bungso, Bru jati manang wo, Assam phongthou, Mizoram phongthou, Tripura wo phongthou, Bru wo le keha pho pastor mai ya kho ong ye tongnaima ni bsing yo, chini Bru jati ni bsing yo poila pastor ong ye Isor ni samung tangmo bai tini krung ye Isor ni samung pho no tang ye tong kho. Ongba ye bung bai sisa ang kauma short khe salai nai, nrao joto nai ye tong di. Achu khe nini mmung khe? AK Doya. Mmung khe AK Doya. Khe nini bosi taoh wo bsa so kaha la? Taoh wo khe kurbroi ka thanng ha. Bosi kurbroi hingmo khe, bosi kurbroi hingmo khe, bchi ya pho no gbangma tongnai ba ye, Bangla bai khe ba le asi hing ou, English bai khe ba le 80 years hing phi ou, Kaubru bai khe kurbroi no ha. Khe bo bosi kurbroima wo bsing yo nung Isor ni samung jang jang, are khe nung bodei khe tang ye tong ou, ongmo ni bsing yo chini Bru para rao pho no nung gbangma berai ha. Bre bre khe ye chini Bru ni niyom achar rao le nini mkoih bai thanng bai le bre khe nu. Are no bari ang khakchang ha, bodei sanai samai nung ri ba ye kang ang khakchangmo kauma saphi ou. Are no ta nung sung dei khe be chini Bru achar ang tang sa phu bsing yo le, bebai jati kmui bai nung yag pho ha se ha dei khe no chungma tong ou. Tma hing sing khe sakthaih ye dormo samung no ang tang sa phai sing khe, ang le Mizoram wo tongnai ba Mizoram chingmang se ang khe samung le ong ba ye. Chini Bru jati ni khe be dormo thaohphi ya pho snungmo, chánai nunai rao kauma rao pho ang betha sakthaih khe be, 80, 80 ching yo 86 souh ri ye, chini Synod office wo ang coordinator Home Mission aro ang tang pho, ang sakthaih ye samung tangmo ching yo khe chini Bru kaham khe chung bahcha phai thanng ha. Aro wo ching khe snungnai rao, se, arao pho, mma-mpha ongnai rao pho, cheha rao no kaham khe snung di hingmo thaoh ya ye, mma-mpha no pho, sani bsa rao no, chini buskang Bru jati hamya nai khe be, chini bsa rao no tuisa no ene nang ou hing ye sakthaih ye phrung ye khe mong sing khe, bosi douh ksungha wo khe chung ma khe ong kha thanng ou. Abo no chung ye tang jora naiphi sing khe chung pho, betha haba mai ye kaham khe chini bsu bsa rao tong thanng ha hing ye ang nuhmo tong ou. Aro ang nung no sakhnari mchung khe. Taoh wo sisa short khe sa ye khnari yagmo chung joto khnapai ha. Khe boro wo question the tha thaisu, ang khe mchumo khe bo se. Skang nrao pastor khe ongsa ye tangsa ye phai phuh ni bai, ta iskali ni somoi yo le chung pho Isor kthang no mai ye, Isor ni kautma no chung khna ye, Isor ni samung tangnai pho no bangha ongmo dei yo. Samsi sa le juda ong ha. Aro mi chungba chini Bru jati habo haklái tei baktei klái khe klái ye tongmo no khosa nai sing khe, tma snungmo lama khaoh bai dei khe thanng khe de chungba bahchamai no, ong ya khe Isor ni samung bai khe ye, Isor no simo lama dei khe de chungba bahchamai no, ong ya khe political lama dei khe bai de chung bahchamaimo lama tong no, buktui dei khe chung, samung tang khe chini jati pho thoikhouh bai youhmaimo lama tong no. Himo ma, nrao joto mma-mpha ongmo dei, Isor ni samung khaoh bai pho tangsa phaimo balu phi ja haba, question chung chung se, political, education, ong khe, religious, bodei khe ye bo mungtham dei khe hing ha sing khe buktui dei chung khakhouhmaimo lama tong no sisa, chung joto no sisa sa ye khnari ro di. Khakchang ha. Kangther rao le taoh chung khna dei khe be, salai dei khe be, religion se skang chung nang tong. Tma hing sing khe, chini prai, chini bsa, bo purthing chung no banao ri ni han, yak pha wo chung tong ram baoh ye, chini buskang hama, haba lama ya nai khe le, bo no chung yak phainggra nai nang ou. Aro ma religion de skang khe poila wo de number one. Aro betha khe be, chung thanngsa sing khe, phola bai bsa bai khe asirbad ri ni han si skang chung soh nai nang ou. Aro ma bo no betha sakthaih ye kaham khe chung, lagra nai nang ou ye, kehama no khe ang ma sai. Akhe tre keni mang sing khe, tai phuh nung sa di education khaoh nang phi ou. Chini bsu bsa rao, betha khe rungmo, simo chung bang ya ong sing khe, jati bahcha ni khe le, tuithelaimai ya ong tong ba ye, bo no chung skang. Aro ba chung rung ye si ye, abo dei rao chung pura ong sing khe, jati ni khe le, khathoinai pho tong, khathoi ya pho tong ou, khathoinai pho tong ou. Aro ba joto thumsaoh nai khe le politics khaoh chung betha samung tangnai pho nang tong ou. Abo se chini lama pa, ketham ma le. Skang wo dormo Isor no chung yaphai nai. Kenoima ong sing khe chini bsu bsa rao, bedei si ye bedei rung, betang dei tang ma nai khe le be, snung thing yo chung betha sakthai ye rungsouh gra nai nang tong. Aro ni ching sing khe ha tuithe nai khe be politics ayang kha chung ha nai pho nang ou. Chung pap le hahpai mai ya. Mai sing khe hahnai brouh rao jati no mai ya bai khe tuithe nai. Politician no pho sani hamya nai mang choungmo ong sing khe politics souhkcho se. Aro ba jati hamsouh nai khe be, saoh no bera be, jati khe chung politics samung tang sing khe, chini Bru pho, ben jati dei khe chung ongmai nai, ben jati dei mang pho thaoh ya. Ben slái kchuther kahamther pho chung ongmai ou. Tma mi, Isor le chaya ther no pho kchuther khe khemai ou hing ye samo dei khe chung ong thanngmai baoh ye, politics samung pho Isor bai chung tangmo ong sing khe chini jati chung bahchamai nai. Be jati ni slái pho chung kchuther ongmai nai. Rungmo simo pho chini bumtom pho, ben bumtom slái kaham hing ye ang betha khe ang samung tangpai tangsa phai phuh chini taoh jora souh ye ang aini mkoih bai, aini choungmo bai, ang simo bai khe be nuhmo le chini Bru ni bumtom pho bumtom kaham sei. Are ong ba bumtom kaham no kaham khe, zaohphaing ye tuisa na. Jati pho chung purthimbi no yag ye sima nai khe hing ye, aini bkha wo ang choungmo tong ou. Aro no betha khe khakchang ye ma tong ha. Bamsing khe chung, taoh wo ni bajama rao chung joto sipai ye tong ou. Jati no tuikhouh nai ha sing khe education se skang thaoh nang ou hing yo ada khe. Ada khe ba le saphi ou political kha bai se chung skang thanng hing ye nai nang ou. Political wo chung power kroi baoh se chung jati no pho tuikhouh mai ya, jati hampanda pho no mai ya, jati no thoikhouh pho chung yag ri mai ya hing ye chung si ou. Are ong baoh ye, taoh wo chung sa ye khnarimo chung joto khnapainang khna hing ye ma choung ou, joto pho Kaubru bai samo ba bchipainang khna hing ye ma choung ou. Chini jati no se jodi tuikhouh nai sing khe, education bai pho no ong ya, political bai pho no ong ya, skang poila wo le Isor kthang no se chung mai ra nai nang ou. Isor no yagmai pai pore wo khe ba le chung purthimbi ni achar niyom no ruhphreh nai man ba panda wo education bai political wo chung hah ye jati no tuikhouhmaimo lama tong ou. Betha khakchangma suh khe ma tong ha, bo taoh wo, aini samo tongnai achu A K Doya hing yag ou, bini mmung khe. Tini krung ye bini bosi kurbroi ká ye thanng ha, 80 bosor ká ye thanng ha. Tini krung ye Isor ni samung tangmo dei, kraoh kaham khe ye, sorinari kaham khe ye, tini krung ye kong ye thanng ya khou. Tini krung ye jang jang yaksi yagra thanng ye, Isor ni samung saih dei tang ye tongmai khong ba ye, betha khakchangma suh khe ma tong ha. Hing khe, bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai joto mma-mpha, takhu mkhu, hanao phaiyong chrai khnai rao no kauthai thai suh kchaih mchumo tong mi sing khe sisa nungmaimo jora wo kchaih ye khnari mai ou. Bari khakchang ha. Are ong ba chini bsu bsa juai tre bahchanai rao no ang kau kchaih mchumo le. Ang le bosi 80 no ká thanng ha. Je ang mai msing de sa dei no taoh wo pho chung, chini jati pho, dormo khang pho, snung khang pho, politics khang pho chung bahchamo kaham no ong saphai ha. Are ong ba juai ongnai rao se tre le tuithenai nang thanng ba ye. Bo no, Isor no skang si ye, Isor no yaphai ye, snung thing pho, politics samung tang thing pho, chini jati hamya nai hing khe bkha no chung. Akhe joto chini Bru rao pho, abo dei tuithenai rao, houhgra rao no chung man khe ye, brekhe ang nangkhruh mai no. Brekhe ang bo no are khe nangkhruh ye samung tanglai mai no hing ye abo chung ye, tangnai rao pho, snungnai rao pho, chrainai rao pho, kha kaham, kha klau, kha kchang, abo no tui ye samung tang sa di. Are ong sing khe chung joto khe hamya nai Isor asirbad chung mai nai hing ye ang kchai ou. Betha khe khakchang ye ma tong ha, bodei khe kautma kaham. Tini chini Bru jati ba panda wo kautma kaham sa ye khnari yamo ba panda wo. Khe tini yo ni interview le bo suh ha sing khe, nrao joto nai ye tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Taoh wo joto suh ha achu chini ba panda wo kautma kaham sa thanngmo no, chung abo no khaphang wo tong ye, chung pho practical bai khe use khelai nai rana hing ye nrao joto no siri phi se. Khakchang ha nrao joto no.